Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning March shata 27 ya, lamu kap shata Ra ta 10 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Laiza Alen Bum lahta tsang jawng hta, du wa na April shata praw 3 ya kaw nna May shata praw 2 ya shani du hkra, Ginhtawng English laika sharin wunkat hpaw sa wa na lam nga ai hpe, jawng na lit nga ai sara num kawn chye lu ai. Mahkrun ladat jaw ai English hkaja hkrun lam gaw gap lu na matu, jawng ma ni hpaji tsang hta hkan nna English laika hpe jat la lu na matu, du wa na hpaji tsang ningkam hpe madi shadaw ya lu na matu, English ga laika ni hta marai rawng ai jawng ma ni byin tai wa lu na matu hte, wuhpung wuhpawng hpe hkaja chye ai jawng ma ni byin tai wa lu na matu yaw shada let hpaw sharin ai re lam, Alen Bum lahta tsang jawng na lit nga ai sara num Lahpai Htu Ra gawn ya na zawn tsun ai re. 2025-2026 hpaji ladaw, anhte Alen Bum hpaji jawng hta, Ginhtawng English sharin lamang hpe hpaw sharin sa wa na matu hkyen lajang da ga ai re. Ndai hpaw sharin sa wa ai a yaw shada lam, anhte manga jahkrat let yaw shada let, anhte sharin ya sa wa na hku hkyen nga ga ai. Yaw shada lam langai hta e, mahkrun ladat jaw ai English hkaja hkrun lam hpe gaw gap ya lu na matu, lahkawng, jawng ma ni hpaji tsang hta hkan nna English marai hpe jat ya lu na matu, masum, du wa na hpaji tsang ningkam hpe madi shadaw ya lu na matu, mali, English hta marai nga ai wa na matu hte manga kaw e, wuhpung wuhpawng hte hkaja chye ai jawng ma ni byin tai wa lu na matu, ngu na yaw shada let, sharin sa wa ya na matu. Tsang 5 kaw nna tsang 10 du hkra basic grammar, writing, vocabulary ni hpe sharin ya mat wa na re hte, tsang 11 kaw nna tsang 12 du hkra gaw academic writing, grammar, vocabulary, critical thinking, public presentation skill ni hpe tsang garan let sharin sa wa na lam chye lu ai. Mying jahpan hpe gaw March shata 27 ya shani kaw nna hkap la hpang nga sai re hte, jawng ma jahpan hpe masha masat let hkap la nna sharin sa wa na re lam, shi sawk Abawk shiga jaw da ai. Hugawng ginwang kata na Sutlen Yang mare kaw hpyen yen tabang dum nta nnan hpaw hpawng lamang galaw la lu sai re. Hpyen yen lakawn lanawng komiti kawn woi awn nna, Hpung Ing ninghtawng Sutlen Yang mare hta gaw gap nga ai hpyen yen nta hpe March shata 27 ya shani hpyen yen kanu kawa ni hpe ap ya nna, dum nta ningnan hkalum akyu hpyi shaman hpawng galaw lu sai rai nna, Hpyen yen mung masha htinggaw 11 hpe hkalum shara jahkrat jaw ya sai lam lit nga ai komiti salang ni kawn chye lu ai. Lai wa sai ten, Pansun Pa hpyen yen tabang kaw nna nga shara malu masha yak hkak lam ni nga wa ai majaw, Sutlen Yang mare de kalang bai htawt sit koi yen wa ai re lam, shi sawk Sin na shi shiga jaw da ai. Myitkyina ginra kata ndai laman Sit Commission hte palik dap ni pawng nna tai, zum nhtoi masat nna, mawdaw gau hkang tara hte mung shawa ni hpe ja ja rim ahkyak la nga ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Sit Commission asuya gaw mawdaw masat hti hkum kawn tai, zum masat nna mawdaw gau hkang tara hpe ndau ai hte rim ahkyak la ai rai nna, bat hpang masum ya shani kawn tai, zum nhtoi hpe masat da ai lam n nga ai sha, shanhte kam ai ten rim jep ahkyak la nga ai re. Shanhte kam ai ten rim jep ahkyak la ai hta mung, mung shawa ni a mawdaw ni hpe bai n jaw, rim zing la kau ai re hte, Sit Commission asuya hte ni nawn ai mung shawa ni a mawdaw hpe mung gumhpraw jaw nna bai shaw la shangun ai rai nna, asuya magam gun shada rai yang gaw, gumhpraw n la ai sha bai nhtang jaw dat ai lam ni nga ai hpe, ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Shanhte shada rai yang gaw, ndai hpyen du ni na a tai wa ni zaw paisa pe ya ma lu bu, ndai hpyen du ni na a ti ni hpan yang gaw, chi mi gumhpraw ni kaji kajaw shaw la ai. Kaji kajaw nga ai grau, kade ram awng ai ma n chye le, yan dai mung masha ni yang gaw gumhpraw jaw ding n shaw ya ai. Sit Commission kawn Rada Byi lam numshe kaw mung, shana shagu ngu na ram, rim jep, adup zingri, sanat hte jahkrit shama, sengke ni hpe rim zing la kau ya ai lam ni, ting yang galaw nga ai re hte, Namjim lawk hta mung, kani nanghpam lusha ai ni hpe rim nna, gumhpraw hte wa shaw la shangun, nkau hpe gaw rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re hpe, Myitkyina ginra masha ni kawn chye lu ai. Lai wa sai bat hta mung, Rambu lawk kaw balik buhpun hking hte re ai masha marai lahkawng gaw, mung masha langai hpe sanat hte jahkrit shama, adup zingri rai nna, sengke kashun la kau ya ai manghkang mung, byin lai wa sai re hpe, shi sawk Abawk shiga jaw da ai. Manmaw ginwang, Npapa ginwang daw, Bumsen Bum ninghtawng, Namsai mare kaw wan hkru manghkang byin nna dum nta nawng hkru lawm mat ai lam seng ang ai ginra up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Wan hkru manghkang byin ai gaw March shata 26 ya shana de hkying 4, minit 30 PM grup yin aten hta Namsai mare na salang Maran Tu Ja hte jan Nhkum Roi Ja yen nu wa ni a dum nta kaw rai nna, kanu yen kawa dum nta kaw n nga ai ten, ma ni chyu, wan wut shat shadu sha ai kawn, karap kaw wan kap nna hkru hpang wa ai re lam mung chye lu ai. Wan hkru wa ai majaw, masha hkra hkala ai lam n nga ai rai tim, shagawk hte dum nta kaba lahkawng yan sha n-ga, dinghku rung rai ni, mam buri 10, sengke langai, tiban hka wan, hpun nba yawng hkru lawm mat ai lam mung chye lu ai. Wan hpyen hkrum ai dum nta masha ni hpe ya ten ginra up hkang salang ni hte mare masha ni kawn, shara, malu masha, hpun nba ni lajang ya let, yu lakawn nga ai zawn, shanhte a matu karum ningtum lam ni law law naw ra kadawn nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai. Laiza TV hpe yunggun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.